گل راج، ما اتکگیں ادا، اے بازار کہ ما نوں اوشتاتگیں بازار ءَ ڈڈ ءِ سورو بازار گوشاں۔ پر اے جاگہ کھڑکی مڑکی پشتگاں۔ نال گریشگ۔ نال گریشگ ءَ شما نندوک بوتگ ئے۔ تقریباً اودا آ ٹائم ءَ تئی پیروک بوتا یا کہ بن پیروک بوتا، پدا در اتکگاں، واتکگاں، اینگو ہمے دشت ءِ نیمگا۔ آ ٹیم با وجہ اندازہ ہپت ہشت سال ہمینچو بوتا، من شتگوں۔ سن 87 یا 88۔ السلام علیکم گل راج، شما ہر جاگہ ہر دمگ ءَ وش ءُ شادان بات ئے، سکتی ءُ سوری شما ہچبر مگندات ئے، نیلی آسمان ءِ جمبر شما سر ساہگ بات، شما ہر وقت ءَ بہارانی تہا بات ئے۔ گل راج، ما اتکگیں ادا، اے بازار کہ ما نوں اوشتاتگیں بازار ءَ ڈڈ ءِ سورو بازار گوشاں۔ اے بازار پوریں بازار لڈتا شتا تربت ءُ گوادر ءِ دمگا۔ اے بازار ءِ توکا ہچ مردم ادا نیست۔ ادا یک اسکولے است۔ شما بنیاد ءَ ہموا ڈڈ سورو ءَ نندوک ئے؟ جی ناں، بنیاد ءَ ما نال ءَ نندوکاں، نال گریشگ۔ نال گریشگ ءَ شما نندوک بوتگ ئے۔ تقریباً اودا آ ٹائم ءَ تئی پیروک بوتا یا کہ بن پیروک بوتا، پدا در اتکگاں، واتکگاں، اینگو ہمے دشت ءِ نیمگا۔ آ ٹیم با وجہ مئے بن پیروک بوتا۔ بن پیروک ءَ تو چو زانت کت کنے کہ کوام پیروک بوتا؟ پیروک ءِ نام بن پیروک ءِ بوتا، جلائی۔ جلائی۔ اے تقریباً چنچو سال ءِ گپے کہ شما یعنی آ نال یلہ دات واتک ئے دشت ءِ دمگا؟ آ ٹیم ءَ تقریباً مئے پیروک یعنی پنچ برات بوتگاں۔ جی ہاؤ۔ آ ٹیم ءَ ہما جاہو ءَ ہما جاگہ علاقہ بوتگاں، آ علاقہ تقریباً مالدار بوتگاں۔ گڑا آ دوران مالانی کبرنے گواری بوتا، کبرنے ڈکالے وجہ چہ آتکگاں کیچ علاقہ۔ تربتا، تربتا چہ ہما سردارانی کرا یک جاگہے پگتی، آ جاگہ نام بوتا دڑام۔ جی ہاں۔ گوادر ءِ علاقہ ایں۔ بالکل، بالکل۔ گڑا اودا، اودا مئے پیروک ہمودا بوتا، گڑا پیروک ہمودا وفات بوتا، جلائی، جلائی ءَ چہ بعد آئی چوکا نام بوتا دلمراد، مئے پیروک نی بوتا۔ جی ہاں۔ گڑا مئے پیروک شکاری بوتا، ہمودا شکار کتا، گڑا دڑامبا تقریباً، اے دڑامبا آ پشتا کلاچ ایریا گوشاں نلینٹ، اے پشتا تقریباً ہمے زمین جائیداد استاں، پنچ برات بوتگاں، ہمشان دیگ بوتگاں۔ جی ہاؤ۔ اور اے علاقہ مئے پیروک دگہ نشتگاں، مئے پیروک پیر بوتا، تو ٹکرے وقتا چہ بعد تقریباً اودا چہ اتکگاں نوزدہ سد و نا یکا یا دوا۔ جاہو چہ اتکگاں تربتا، تربتا چہ کلاچا، کلاچا ہما علاقہ بوتگاں دڑامبا۔ دڑامبا چیزے وقتا نشتگاں، اودا انچو کم کم ءَ گڑا مئے پیروک شکاری بھی بوتا۔ نواب بائی خان ءَ شکار اتکا گڑا آ دورا پیروکے کرا۔ گڑا پیرو شکاری بوتا، نواب بائی خان ءَ گوشتا کہ تو منی یعنی کہ ملازم ببو۔ او گڑا آئی وتی داشتہ گاٹ بھی کتا آئی ءَ۔ نواب بائی خان ءِ گاٹ بوتا چیزے وقتا ہمودا بوتگاں کلاچا، کلاچا چہ بعد پدا اتکگاں ڈڈیا۔ ڈڈ سورو گوشاں، سورو ما تقریباً ادا لہتیں زمین ما زرتا سید محمد کنچتی والے کناں، میجر جمیل زیانی پتیں۔ ہمشانی کرا ما تقریباً 2000 ایکڑ زمین زرتا۔ ہما وقت و زمانگاں۔ مئے پیروک بوتا، مئے پیروک دگہ برازکی بوتا، نام شکاری میران بوتا۔ ہمے دوئیں تپاک بوتا، ہمے زمین 2000 ایکڑ زمین شن زرتا ہما وقتا چہ۔ اچھا سر، گڑا اے کہ ٹائم شما اتکگ ئے، گڑا ساری ءَ گڑا اے ٹک ءِ سرا مردم بوتا ہم سوروا گا؟ ہچ نہ بوتا واجہ۔ اے جاگہ کہ ما اتکگاں، اے جاگہ چو آپ ریچتا گوندے ڈگار بوتا، بلے آبادی مردم کس نہ بوتا۔ ڈڈے آدگہ بازار ہم بوتا۔ بلے اے بازار کہ اشیں کہ اولی آبادی اشے بازار ما کتا۔ مئے کماش بوتا، ناگمان بوتا، شکاری اسماعیل بوتا۔ اور مئے ناکو ہاشم بوتا۔ جی۔ اور دگہ مئے ناکو سیاد وارث بوتگن، دگہ ناکو بوتا چارشنبے بوتا۔ اور دگہ شکاری اسماعیل بوتا، حاجی حیدر، لال بخش، ہمے پارٹی وت ما وتا، یعنی کہ برات و ناکو بوتا، ہمے بازار جوڑ کتا۔ اے بازار ما نشتگم۔ اے بازار کہ نشتگاں ہمے پٹ ءَ من کلا آپ ماپ مثلاً آ ٹائم ءَ نہ بوتا، آپ ءِ ورگ ءِ؟ آپ ءِ ہچ نہ بوتا۔ اودا مردم وقت ءَ ما یا مشک ءِ سرا آپ آرتا، اشتر ءَ دور شتا آرتگ ءَ، تعداد آ ٹائم ءَ کم بوتا۔ جی ہاں۔ آ ٹائم ءَ زیادہ چو آپ ءِ بھی استعمال نہ بوتا کہ یک جوڑے گود گرا تو 10 روچا ما گرا بوتگاں نا۔ جی ہاں۔ اے دور تک 10 کلومیٹر، 5 کلومیٹر ءَ چہ اندازہ آپ آرتا، شاں وتی مشک ءِ ذریعہ گزارت، مشک کنا، ہاں، مشک ءِ ذریعہ چہ شاں گزارت بوتا۔ ہمدا حیات بیرانے؟ جی، وفات بوتا۔ ہمودا ہما ٹکے سرا؟ اے نہ، ہمودا تربتا۔ تربتا۔ تقریباً شما چنچو ٹیم تربتا اتکگے؟ تربتا ما 1911 نا اتکگیں، 10 11 نا ہمیں اندر تربتا۔ 11 نا۔ ہمیں مسترین جیڑا آپے گا؟ میں او مسترین جیڑا اودے میں آپے بوتا۔ آپے یعنی کہ سارے شما مردم بوتگاں، ہاں، مشک ذریعہ یعنی دگہ جاگہ یا آپ آرتا وتی زندہ را گوازینتا۔ نوکیں کہ نسل اتکا ایشی گوما نہ بوتا کہ یعنی چو تکلیفی بکاٹی، مشکلات بکاٹی و بروتیں دگہ جاگہ ہا بیاری۔ نو بہتر شما ہمیں سمجھتا کہ ما یعنی اے علاقہ چے علاقہ نو تربت دگہ دمگے روں، ہاو دمرا آپ سہولت آپ سہولت، اسپتالے، روڈ نہ بوتا۔ روڈ بھی نہ بوتا۔ سس میں ما علاقہ دیستا تئی علاقہ سک دور ہے نا، پورا کورے تہا ہیں، جنگلے تہا ہیں۔ جی ہاں۔ گڑا ایشی اچھا تقریباً انگو آبادی، انگو آبادی کہ لوگ موگ بوتگ، مثال تئی آ سہیں چاریں ڈڈاں، اے نزدیک ہاں، روڈے نزدیک ہاں، بلے تئی ہا سک سک دور ہیں۔ ایشی وجہ چے کہ سک دور ہیں، اے مردم وتی بازار کتا۔ ڈگار ہمیں زورتگ ہما ٹائم با؟ یک ایشیں کہ ڈگار زورتگ، دومی روڈ ساری بیری ہما روڈ بوتا، کوہنی روڈ۔ بیری چے داتکا پسنی کراسا۔ آ ٹیم با اتکگاں تقریباً دیر ہے۔ ہما ٹیم با ہما روڈ بوتا، اے روڈ رندی روڈ ہے، اے رندا آباد بوتا، اے روڈ پشکنگ بوتا، اے ہما روڈ نزدیک بوتا، آ میں ڈگار روڈ آ تقریباً 5 منٹ راہ باں۔ ہاں، ادا میں ڈگار آ دم روڈ گوستا بیریا چہ دراتکا، کوہنے روڈ ڈڈیا چے، ادا پیدرا کا، ادا کراسا نو تربتا چے اتکا ساری ہما روڈ بوتا۔ ہاں، صحیح، صحیح۔ سورو گڑا سر تئی بازار ءَ تو تئی پت ءَ زیاں یا کہ تئی پیرک ءَ زیاں گوشتگ کہ مئے بازار ءَ سورو چیا گوشگ بوتگ؟ سورو ءَ وجہ گوشتگ کہ ادا سورو ءَ ہمے مئے بازار ایں، مئے بازار ءَ چہ دیم مئے ڈگار جندے ملکت بوتگ، ملکتاں چہ بعد یک چمگے بوتگ، سورے نی بوتگ۔ اے کوہ تنگت کہ استیں دو آپ ادا استیں، یکی سک سورے نو یعنی دپ جنگ نہ بی۔ جی ہاں۔ و یکی ہستے ما کمو پٹتا کانی کتا آ ورگ بوتا۔ چیزی وقت ما وتی گاڑیان سرا یا ٹریکٹر سرا ہمیں چمگا چی آپ بھی آرتا۔ اے آپ نی کمو ورگ بوتا، لاپ مردم ورگ بوتا، بلے گزارت بوتا۔ ہمدا چی آپ آرتا، اور ہمیشہ دا آپ نہ بوتا، میں کرا ما سرکار بعد بندی کتا، ڈیم بچ مارا آپ بدے، نرس بیا۔ جی ہاں۔ اور وزیر گزیراں، یعنی توجہ نہ آتا، میں بازار واسطے بازار کسانی چوشیں انچو آبادی۔ تقریباً چنچو لوگ بوتگاں آ ٹائم با؟ میں تقریباً 60 لوگ برد بوتگاں۔ 60 لوگ، ماشاءاللہ باز لوگ آں۔ پرائمری اسکول کہ آ ٹائم شما آباد بوتگے، گڑا پرائمری اسکول چلتا، اسکول بوتا، ادا کلاس ملاس لگتگاں، ٹیچر بوتا نا، ماسٹر؟ آ ٹائم با کہ واجہ ما اودا بوتگاں، مئے بازار اسکول نہ بوتا، بازار یک اسکولے بوتا، انشگی بازار۔ اودا ماسٹر ہم بوتا، بلے ایشان ماسٹر داشت نہ کتا۔ گڑا مئے کماش ہما علاقہ معتبر بوتا۔ جی ہاں۔ چیئرمین بوتا۔ گڑا ایشی تربتا چہ اتکا، گڑا گوشتی مارا ماسٹرے بدے۔ جی ہاں۔ اور گڑا دفتر والا گوشتا، شما بازار آ رہی، انشی بازار یک ماسٹر ہستے، مردم دارگا نہیں، لازم شما کہ دارتی، گڑا ما شما ٹیچر بھرتی کنی۔ گڑا کماشا یک شیطان پا ماسٹر مراد نامی نے۔ آو، آو۔ ہمیشان گتا ودا اے، مردکار نام گوشینے، وفات بوتا۔ حاجی رحیم بخش گوشتگا اودا کوڈان میں کہ نائب بوتا دوران۔ جی ہاں۔ اے سیف اللہ پت بوتا، اے مئے کماش سنگت بوتا، گڑا ہمیشہ درگتا ایشرا ورتا تربتا۔ اودا افسران ای ہما ٹیم با آرڈر کتگا، گڑا ایشی زورتا اتکا۔ تقریباً 20 سال ایشی مارا اودا ڈڈیا وانینتا۔ ما ہمودا پرائمری اسکول ما ہمودا چے اچھا، اچھا۔ پاس کتا۔ اور ایشی چہ بعد ما کنچی تے پنچ ایگزام داتا، گڑا ما تربت نیمگا اتکگاں، تربتا ونتا۔ اچھا، آ ٹیم با کہ تو وتی دماغ نشتگ ات، سورو آ تئی پت آ ٹیم با اماراتا بوتا؟ جی ہاں۔ امارات، ماراتا شتگے نا؟ جی ہاں، ما کسانی شتگو۔ تقریباً چچو سال عمرا تو شتے اماراتا؟ اندازہ ہپت ہشت سال ہمچو بوتا ما شتگو۔ سن 87 یا 88۔ اچھا، اچھا۔ اے تئی پتے زیان ترا چے نیت بوپا اماراتا؟ ما فیملی درا شتگے ما ہور۔ جی ہاں۔ جی ہاں۔ چیا کہ اگر فیملی گون ما بوتیں پتا ہمو سال یعنی آئیگ لوٹتگے ملک توکا۔ جی ہاں۔ نو آئی مقصد ہمیں بوتا کہ فیملی منا گون بی ما ملکا نیائیں۔ ہاں، اچھا، اچھا۔ جی ہاں۔ تو یعنی وانتا ہمودا؟ جی ہاں، ما میٹرک تقریباً وانتا۔ تو میٹرک ہمودا ونتا؟ جی ہو۔ پد چنچو سال ہمودا نشتے، پد چنچو سال پد پدا اتکے؟ ما تقریباً مجھے 88 بگر تا کہ سن 2000 ما ہمودا اتوں دبئی آ۔ 88 تا 2000۔ جی ہو۔ تقریباً یعنی 12 سال ہمودا بوتگے۔ جی ہو۔ پدا اتکے ادا؟ جی ہو۔ پدا ادا ونتے نا؟ ادا نا، میٹرک کے بعد ما نہ ونت پدا۔ نہ ونت۔ امارات کواں ایریا بوتا شمے آ ٹیم با کار مار یا کہ شمے وانگ؟ مئے وانگ جو زاکر سیڈ جاگے بوتا، پاکستانی اسکولی بوتا۔ جی ہاں۔ ما ہما اسکول ونتا و مئے جاگہ جو ہستے مرخانیہ بوتا۔ اور ما بریمی بھی داشتا، بریمی جو ہستے مسقط حد توکا ہے، ہما امارات بارڈر نزدیک ہے۔ اودا بھی داشتا۔ تقریباً تو آ ٹائم کہ وانگا تے 10 سال تو ونتا ہمودا امارات، امارات تو پدا دہیں سال نشتگے، پدا نیتکے وت ملکا نہ۔ اودا ڈڈیا؟ ان نہ نیتکاں۔ اچھا، تئی پتا، گڑا اے دگہ ملکاں تو دگہ گپ جنے، اے نیشنلٹی واسطہ یا کہ یورپ ہے، امریکہ ہیں، جرمنی، فرانس ہیں، بلے گڑا اے وڑے امارات، گڑا 10 سال کہ بنندی نیشنلٹی گپ تئی پتا انگو آنگو نہ جتا کہ ما واجہ نیشنلٹی باز کوشش کتا منی پتا، باز کوشش کتا، مسقط بھی کوشش کتگے و امارات بھی کوشش کتگے۔ بلے مارا اے دوئیں جاگہ چے نیشنلٹی نہ ملتا۔ چو وکیل مکیل داشتا، کیس میس شما عدالتا ان نہ واجہ اے وڑیں چیز نہ بوتا۔ نہ بوتا، نہ ان وت نہ۔ نیت کشانی ہاں۔ ان نہ۔ صحیح، صحیح۔ گڑا آودے زند گڑا چون بوتا کہ تو نشتگا ٹیم وتی زند را گوازینتا، گوں اسکول ہم گرنچی کتا، نو اتکگے اے عمرا گوں ادے دکان مکان ہم گوں مشغول ہے، آودے زندگی گوں ادے زندگی گوں چی فرق تو گندے؟ واجہ مارا وتی فیملی گون بوتا اودا۔ جی ہاں۔ ما کہ ادا اتکہ، ادے اڑ و جنجالاں کہ ما گندیں، جی ہاں۔ ما گوشتیں آ ملک بالکل بہشتاں۔ زبردست، زبردست۔ آ ملک بہشتاں۔ صحیح، صحیح، سلامت باتے۔ اچھا گلیں راج، ما اتکیں بازارا، ڈڈ سورو بازار اشرا گوشاں۔ ایشی کلیں آبادی کہ بوتا 2011 اے لڈتگوں شتگاں۔ لہتیں تربت ءِ دمگ ءَ، لہتیں گوادر ءِ دمگ ءَ، لہتیں پسنی ءِ دمگ ءَ شتگاں، ہمودا آباد اَنت۔ اے بازار ءِ تہا مردم ہنو ہچ نیست ایں۔ ادے اسکول واجہ گوشگانا کہ ادا اسکولے بوتا، اسکول بھی شفٹ بوتا شتا گانڈوی بازار ءَ، گانڈوی کڈان ءِ کرا۔ ہاں، ما شتگ اتاں کہ ہمودے ادے اسکول شتا ہمودا، یعنی ہمودا شفٹ بوتا۔ مئے ای ولوگ ما ہمدا چی ختم کنیں۔ مئے ولوگ شمارا چون لگت، حتماً وتی کمنٹساں بدیے۔ شما وتی کلداریا، وتی ہمساہگانی کلداری بدارے۔ شما اللہ ءِ میار و باہوٹے۔ گڑا ما شما